मेरे प्यारे देशवासियो, तुसें सभनें गी नमस्कार, कोटि-कोटि नमस्कार। ते में कोटि-कोटि नमस्कार इस करियै बी आखा करनां जे 100 करोड़ वैक्सीन डोज दे परैंत अज्ज मुल्ख नमें जोश, नमीं ऊर्जा कन्नै अग्गै बधा करदा ऐ। साढ़े वैक्सीन कार्यक्रम दी कामयाबी भारत दी समर्थ दसदी ऐ, सभनें दे प्रयास दे मंतर दी शक्ति गी दर्शांदी ऐ। साथियो, 100 करोड़ वैक्सीन डोज दा आंकड़ा बड़ा बड्डा जरूर ऐ, पर एह्दे कन्नै लक्खां बद्धे निक्के-निक्के प्रेरणा ते गर्व कन्नै भरी देने आह्ले नेकां तजर्बे, नेकां मिसालां जुड़ी दियां न। बड़े सारे लोक चिट्ठी लिखियै मेरे शा पुच्छा करदे न जे वैक्सीन दी शुरुआत दे कन्नै गै किʼयां मिगी एह् विश्वास होई गेआ हा जे इस अभियान गी इन्नी बड्डी कामयाबी मिलग। मिगी एह् पक्का विश्वास इस करियै हा की जे में अपने मुल्ख, अपने मुल्ख दे लोकें दी क्षमताएं कन्नै खरी चाल्ली वाकफ आं। में जानदा हा जे साढ़े सेह्तकर्मी देशवासियें दे टीकाकरण च कोई कोर-कसर नेईं छोड़ङन। साढ़े सेह्तकर्मियें अपनी अनथक मेह्नत ते त्हैइये कन्नै इक नमीं मिसाल पेश कीती। उʼनें नमियें काढें दे कन्नै अपने पक्के निश्चे कन्नै मनुक्खता दी सेवा दा इक नमां मानदंड स्थापत कीता। उंʼदे बारै च अनगिनत मसालां न जेह्ड़ियां दसदियां न जे किʼयां उʼनें तमाम चुनौतियें गी पार करदे होई मते कोला मते लोकें गी सुरक्षा कवच प्रदान कीता। असें केई बारी अखबारें च पढ़ेआ ऐ, बाह्र बी सुनेआ ऐ, इस कम्मै गी करने आस्तै साढ़े इʼनें लोकें किन्नी मेह्नत कीती ऐ। इक थमां बधियै इक नेकां प्रेरणा देने आह्लियां मसालां साढ़े सामनै न। में अज्ज मन की बात दे श्रोताएं गी उत्तराखंड दे बागेश्वर दियां इक ऐसी गै इक सेह्तकर्मी पूनम नौटियाल जी हुंदे कन्नै मिलवाना चाह्न्नां। साथियो, एह् बागेश्वर उत्तराखंड दी उस धरतै थमां न जिस उत्तराखंड नै 100% पैह्ला डोज लाने दा कम्म पूरा करी दित्ता ऐ। उत्तराखंड सरकार बी एह्दे लेई अभिनंदन दी अधिकारी ऐ, की जे बड़ा दुर्गम इलाका ऐ, करठन खेतर ऐ। उʼआं गै हिमाचल नै बी ऐसी कठिनाइयें च 100% डोज दा कम्म करी लैता ऐ। मिगी दस्सेआ गेआ ऐ जे पूनम जी होरें अपने इलाके दे लोकें दे टीकाकरण आस्तै दिन-रात मेह्नत कीती ऐ। पूनम जी, नमस्ते। सर, प्रणाम। पूनम जी, अपने बारे च दस्सो बिंद देसै दे श्रोताएं गी। सर, में पूनम नौटियाल आं। सर, में उत्तराखंड दे बागेश्वर जिले च चानी करौली सेंटर च कम्म करनी आं। सर, में इक एएनएम आं, सर। पूनम जी, मेरा सौभाग्य ऐ, मिगी बागेश्वर औने दा मौका मिलेआ हा। ओह् इक चाल्ली कन्नै तीर्थ खेतर रेह्दा ऐ। उत्थै पुरातन मंदर बगैरा बी, में बड़ा प्रभावत होआ हा। सदियें पैह्लें किʼयां लोकें कम्म कीता होग। हां जी, सर। पूनम जी, क्या तुसें अपने इलाके दे सभनें लोकें दा टीकाकरण करवाई लैता ऐ? हां जी, सर, सभनें लोकें दा होई चुके दा ऐ। तुसें गी कुसै किस्मै दी दिक्कत दा बी सामना करना पेआ ऐ क्या? हां जी, सर। सर, अस लोक जिʼयां बरखा होंदी ही, उत्थै सिड़क बंद होई जंदी ही। सर, नदी पार करियै गे आं अस लोक ना, ते सर, घर-घर गे आं। जिʼयां एनएचसीवीसी दे तैह्त अस लोक घर-घर गे आं। जेह्ड़े लोक सेंटर च नेईं आई सकदे हे, जिʼयां बजुर्ग लोक ते दिव्यांग लोक, गर्भवती महिला, दुद्ध पलाने आह्लियां महिला, एह् लोक, सर। पर उत्थें ते प्हाड़ें पर घर बी बड़े दूर-दूर होंदे न। जी। तां इक दिन च किन्ना करी पांदे हे तुस? सर, किलोमीटर दा स्हाब 10 किलोमीटर, कदें 8 किलोमीटर। खैर, एह् जेह्ड़े तराई च रौह्ने आह्ले लोक न, उʼनें गी एह् समझ नेईं औग 8-10 किलोमीटर केह् होंदा ऐ। मिगी पता ऐ जे प्हाड़ दे 8-10 किलोमीटर मतलब पूरा दिन लंघी जंदा ऐ। हां जी। पर इक दिनै च, की जे एह् बड़ा मेह्नत दा कम्म ऐ ते टीकाकरण दा सारा समेआन चुक्कियै जाना, तुंʼदे कन्नै कोई सहायक रौंह्दे हे जां नेईं? हां जी, टीम मैंबर, अस पंज लोक रौंह्दे हे ना। हां। तां ओह्दे च डाक्टर होई गे होन, फ्ही एएनएम होई गेई, फार्मासिस्ट होई गे, आशा होई गेई ते डेटा एंट्री ऑपरेटर होई गे। अच्छा, उत्थै कनेक्टिविटी मिली जंदी ही जां फ्ही बागेश्वर औने परैंत करदे हे? सर, कुतै-कुतै मिली जंदी, कुतै-कुतै बागेश्वर औने परैंत करदे हे अस लोक। अच्छा, मिगी दस्सेआ गेआ, पूनम जी, जे तुसें लीक थमां हटियै लोकें दा टीका लगवाया। एह् केह् कल्पना आई तुंʼदे मनै च? विचार किʼयां आया ते किʼयां कीता तुसें? असें लोकें, पूरी टीम ने तहैया कीते दा हा जे अस लोक इक बी माह्नू गी छुड़कना नेईं चाहिदा। साढ़े देसा थमां कोरोना बमारी दूर नस्सनी चाहिदी। में ते आशा ने मिलियै हर इक माह्नुएं दी ग्रां स्हाबै बकाया रौह्ने दी सूची बनाई। फ्ही ओह्दे स्हाबा कन्नै जेह्ड़े लोक सेंटर च आए, उʼनेंगी सेंटर च लाया। फ्ही अस लोक घर-घर गे आं। सर, फ्ही ओह्दे परैंत छुड़की गेदे हे जेह्ड़े लोक नेईं आई पांदे हे सेंटर च। अच्छा, लोकें गी समझाना पौंदा हा? हां जी, समझाया। हां जी। लोकें दा उत्साह ऐ अजें बी वैक्सीन लैने दा? हां जी सर, हां जी। हून ते लोक समझी गे न। शुरुआत च बड़ी दिक्कत होई असें लोकें गी। लोकें गी समझाना पौंदा हा जे एह् जेह्ड़ी वैक्सीन ऐ, सुरक्षित ऐ ते असरदार ऐ। अस लोक बी लगवाई चुके दे आं, तां अस लोक ते ठीक आं, तुंʼदे सामनै आं ते साढ़े अमले ने सभनें लगवाई लैती ऐ, तां अस लोक ठीक आं। कुतै वैक्सीन लग्गने परैंत कुसै गी शकैत आई मगरा? नेईं, नेईं सर, ऐसा ते नेईं होआ। किश नेईं होआ? जी। सभनें गी संदोख हा? हां जी। जे ठीक होई गेआ? हां जी। चलो, तुसें बड़ा बड्डा कम्म कीता ऐ ते में जानना एह् पूरा इलाका किन्ना करठन ऐ ते पैदल टुरना प्हाड़ें पर। इक प्हाड़ पर जाओ, फ्ही हेठ उतरो, फ्ही दूए प्हाड़ै पर जाओ। घर बी दूर-दूर, ओह्दे बावजूद बी तुसें इन्ना बधिया कम्म कीता। धन्नवाद सर, मेरा सौभाग्य तुंʼदे कन्नै गल्ल होई मेरी। तुंʼदे जनेह् लक्खें सेह्त कर्मियें ते उंʼदी मेह्नत दी वजह करी गै भारत 100 करोड़ वैक्सीन डोज दी पड़ांऽ पार करी सकेआ ऐ। अज्ज में छड़ा तुंʼदा गै आभार व्यक्त नेईं करा करना, सगुआं हर उस भारतवासी दा आभार व्यक्त करा करना जिन्नै सबको वैक्सीन, मुफ्त वैक्सीन अभियान गी इन्नी उंचाई दित्ती, कामयाबी दित्ती। तुसें गी, तुंʼदे परोआरै गी मेरी मतियां-मतियां शुभकामनां। मेरे प्यारे देशवासियो, तुस जानदे ओ जे अगले ऐतवारें, 31 अक्तूबर गी, सरदार पटेल जी हुंदी जन्म जयंती ऐ। मन की बात दे हर श्रोता दी तरफा ते मेरी तरफा में लौह पुरुष गी नमन करना। साथियो, 31 अक्तूबर गी अस राष्ट्री एकता दिवस दे रूपा च मनाने आं। साढ़ी सभनें दी जिम्मेदारी ऐ जे अस एकता दा सनेहा देने आह्ली कुसै न कुसै गतिविधि कन्नै पक्क गै जुड़चै। तुसें दिक्खेआ होग, हाल च गै गुजरात पुलस ने कच्छ दे लखपत किले थमां स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक्कर बाइक रैली कड्ढी ऐ। त्रिपुरा पुलस दे जोआन ते एकता दिवस मनाने आस्तै त्रिपुरा थमां स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक्कर बाइक रैली करा करदे न, यानी पूरब थमां चलियै पच्छम तक्कर देसै गी जोड़ा करदे न। जम्मू कश्मीर पुलस दे जोआन बी उड़ी थमां पठानकोट तक्कर ऐसी गै बाइक रैली कड्ढियै देसै दी एकता दा सनेहा देआ करदे न। में इʼनें सभनें जोआनें गी सलाम करना। जम्मू कश्मीर दे गै कुपवाड़ा जिले दी केईं भैनें दे बारे च बी मिगी पता लग्गा ऐ। एह् भैनां कश्मीर च फौज ते सरकारी दफ्तरें आस्तै तिरंगा सीने दा कम्म करा करदियां न। एह् कम्म देशभक्ति दी भावना कन्नै भरोचे दा ऐ। में इʼनें भैनें दे जज्बे दी सराह्ना करना। तुसें गी बी भारत दी एकता आस्तै, भारत दी श्रेष्ठता आस्तै किश न किश पक्क गै करना लोड़चदा। दिक्खेओ, तुंʼदे मनै गी किन्नी संतुश्टि मिलदी ऐ। साथियो, सरदार साह्ब आखदे हे, "अस अपने इकजुट उद्यम कन्नै गै देसै गी नमियें महान उंचाइयें तक्कर पुजाई सकने आं। जेकर साढ़े च एकता नेईं होई, तां अस अपने आपै गी नमीं-नमीं बिपताएं च फसाई देगे।" यानी राश्ट्री एकता ऐ तां उंचाई ऐ, विकास ऐ। अस सरदार पटेल जी हुंदे जीवन थमां, उंʼदे विचारें थमां मता किश सिक्खी सकने आं। देसै दे सूचना ते प्रसारण मंत्रालय ने बी हाल च गै सरदार साह्ब उप्पर इक फोटुएं आह्ली जीवनी बी प्रकाशित कीती ऐ। में चाह्ङ जे साढ़े सब्भै युवा साथी इसी जरूर पढ़न। एह्दे कन्नै तुसें गी दिलचस्प अंदाज च सरदार साह्ब हुंदे बारे च जानने दा मौका मिलग। प्यारे देशवासियो, जीवन लगातार प्रगति चांह्दा ऐ, विकास चांह्दा ऐ, उंचाइयें गी पार करना चांह्दा ऐ। विज्ञान भामें अग्गें बधी जा, प्रगति दी गति किन्नी गै तेज होई जा, भवन किन्ने गै भव्य बनी जान, पर फ्ही बी जीवन अधूरापन अनुभव करदा ऐ। पर जिसलै इंʼदे च गीत-संगीत, कला, नाट्य-नृत्य, साहित्य जुड़ी जंदा ऐ, तां इंʼदी आभा, इंʼदी जीवंतता नेकां गुणा बधी जंदी ऐ। इक चाल्ली कन्नै जीवन गी सार्थक बनाना ऐ, तां एह् सब होना बी उन्ना गै जरूरी होंदा ऐ। इस करियै आखेआ जंदा ऐ जे एह् सब्भै विधां साढ़े जीवन च इक मुक्ख स्रोत दा कम्म करदियां न, साढ़ी ऊर्जा बधाने दा कम्म करदियां न। मनुक्ख मनै दे अंतर्मन गी विकसित करने च, साढ़े अंतर्मन दी यात्रा दी बत्त बनाने च बी गीत, संगीत ते बक्ख-बक्ख कलाएं दी बड्डी भूमिका होंदी ऐ ते इंʼदी इक बड्डी ताकत एह् होंदी ऐ जे इʼनेंगी नां समें बन्नी सकदा ऐ, नां सीमा बन्नी सकदी ऐ ते नां गै मत-मतांतर बन्नी सकदा ऐ। अमृत महोत्सव च बी अपनी कला, संस्कृति, गीत, संगीत दे रंग जरूर भरने लोड़चदे। मिगी बी तुंʼदी तरफा अमृत महोत्सव ते गीत-संगीत-कला दी इस ताकत कन्नै जुड़े दे केईं सुझाऽ आवा करदे न। एह् सुझाऽ मेरे आस्तै बड़े मुल्लवान न। में इʼनेंगी संस्कृति मंत्रालय गी अध्ययन आस्तै भेजेआ हा। मिगी खुशी ऐ जे मंत्रालय ने इन्ने घट्ट समें च इʼनें सुझाएं गी बड़ी गंभीरता कन्नै लैता ते उस पर कम्म बी कीता। इंʼदे चा गै इक सुझाऽ ऐ देशभक्ति दे गीतें कन्नै जुड़ी दी प्रतियोगिता। आजादी दी जंग च बक्ख-बक्ख भाशा, बोली च देशभक्ति दे गीतें ते भजनें पूरे देसै गी इकजुट कीता हा। हून अमृत काल च साढ़े युवा देशभक्ति दे ऐसे गै गीत लिखियै इस आयोजन च होर ऊर्जा भरी सकदे न। देशभक्ति दे एह् गीत मातृभाशा च होई सकदे न, राश्ट्रभाशा च होई सकदे न ते अंग्रेजी च बी लिखे जाई सकदे न। पर एह् जरूरी ऐ जे एह् रचना नमें भारत दी नमीं सोच आह्लियां होन, देसै दी मजूदा कामयाबी थमां प्रेरणा लेइयै भविक्ख आस्तै देसै गी संकल्पित करने आह्लियां होन। संस्कृति मंत्रालय दी त्यारी तैह्सील स्तर थमां राश्ट्री स्तर तक्कर एह्दे नै जुड़ी दी प्रतियोगिता करोआने दी ऐ। साथियो, इʼयां गै मन की बात दे इक श्रोता ने सुझाऽ दित्ता ऐ जे अमृत महोत्सव गी रंगोली कला कन्नै बी जोड़ेआ जाना चाहिदा। साढ़े इत्थै रंगोली दे राहें त्यौहारें च रंग भरने दी परंपरा ते सदियें थमां ऐ। रंगोली च देसै दी बन्न-सबन्नता दे दर्शन होंदे न। बक्ख-बक्ख राज्यें च बक्ख-बक्ख नाएं कन्नै बक्ख-बक्ख विशें उप्पर रंगोली बनाई जंदी ऐ। इस करियै संस्कृति मंत्रालय एह्दे कन्नै बी जुड़े दा इक राश्ट्री मुकाबला करोआने गी जा करदा ऐ। तुस कल्पना करो, जिसलै आजादी दे आंदोलन कन्नै जुड़ी दी रंगोली बनोग, लोक अपने भित्तें पर, कंधें पर कुसै आजादी दे मतवाले दा चित्तर बनाङन, आजादी दी कुसै घटना गी रंगें कन्नै दस्सङन, तां अमृत महोत्सव दा बी रंग होर बधी जाग। साथियो, इक होर विधा साढ़े इत्थै लोरी दी बी ऐ। साढ़े इत्थै लोरी दे राहें निक्के बच्चें गी संस्कार दित्ते जंदे न, संस्कृति कन्नै उंʼदा परिचे करोआया जंदा ऐ। लोरी दी बी अपनी बन्न-सबन्नता ऐ। तां की नेईं अस अमृत काल च इस कला गी बी परतियै जीवित करचै ते देशभक्ति कन्नै जुड़ी दियां ऐसी लोरियां लिखचै, कविता, गीत, किश ना किश पक्क गै लिखचै, जेह्ड़ा बड़ी आसानी कन्नै हर घरै च मातां अपने निक्के-निक्के बच्चें गी सनाई सकन। इʼनें लोरियें च आधुनिक भारत दा संदर्भ होऐ, 21मीं सदी दे भारत दे सुखनें दा दर्शन होऐ। तुसें सभनें श्रोताएं दे सुझाऽ दे बाद मंत्रालय ने एह्दे कन्नै जुड़ी दी प्रतियोगिता बी करोआने दा फैसला लैता ऐ। साथियो, एह् त्रौनै प्रतियोगितां 31 अक्तूबर गी सरदार साह्ब हुंदी जयंती थमां शुरू होन जा करदियां न। औने आह्ले दिनें च संस्कृति मंत्रालय एह्दे कन्नै जुड़ी दी सारी जानकारी देग। एह् जानकारी मंत्रालय दी वैबसाइट पर बी रौह्ग ते सोशल मीडिया पर बी दित्ती जाग। में चाह्ङ जे तुस सब्भै एह्दे कन्नै जुड़ो। साढ़े युवा साथी जरूर एह्दे च अपनी कला दा, अपनी प्रतिभा दा प्रदर्शन करन। एह्दे कन्नै तुंʼदे इलाके दी कला ते संस्कृति बी देसै दे कोने-कोने तक्कर पुज्जग। तुंʼदी क्हानियां पूरा मुल्ख सुनग। प्यारे देशवासियो, इस बेल्लै अस अमृत महोत्सव च देसै दे दलेर पुत्तरें-धियें गी, ओकड़ी महान पुण्य आत्माएं दा चेता करोआ करने आं। अगले म्हीनै 15 नवंबर गी साढ़े देसै दे ऐसे गै महापुरुष, वीर योद्धा भगवान बिरसा मुंडा जी हुंदी जन्म जयंती औने आह्ली ऐ। भगवान बिरसा मुंडा गी धरती आबा बी आखेआ जंदा ऐ। क्या तुस जानदे ओ जे एह्दा मतलब केह् होंदा ऐ? एह्दा मतलब ऐ धरती पिता। भगवान बिरसा मुंडा होरें जिस चाल्ली अपनी संस्कृति, अपने जंगल, अपनी जमीन दी राखी आस्तै संघर्श कीता, ओह् धरती आबा गै करी सकदे हे। उʼनें असेंगी अपनी संस्कृति ते जड़ें दे प्रति गर्व करना सखाया। विदेशी हुकूमत ने उʼनेंगी किन्नी धमकियां दित्तियां, किन्ना दबाऽ बनाया, पर उʼनें आदिवासी संस्कृति गी नेईं छोड़ेआ। कुदरत ते पर्यावरण कन्नै जेकर असेंगी प्रेम करना सिक्खना ऐ, तां ओह्दे आस्तै बी धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा साढ़ी बड़ी बड्डी प्रेरणा न। उʼनें विदेशी हुकूमत दी हर उस नीति दा तकड़ेआई कन्नै विरोध कीता, जेह्ड़ी पर्यावरण गी नुकसान पजाने आह्ली ही। गरीब ते मुसीबत च फसे दे लोकें दी मदाद करने च भगवान बिरसा मुंडा म्हेशा अग्गै रेह्। उʼनें समाजी बुराइयें गी खत्म करने आस्तै समाज गी जागरूक बी कीता। उलगुलान आंदोलन च उंʼदी अगुवाई गी भला कुʼन भुल्ली सकदा ऐ? इस आंदोलन ने अंग्रेजें गी ल्हाइयै रक्खी दित्ता हा, जेह्दे परैंत्त अंग्रेजें भगवान बिरसा मुंडा हुंदे उप्पर बड़ा बड्डा इनाम रक्खेआ हा। बरतानिया हुकूमत ने उʼनेंगी जेलै च पाया। उʼनेंगी इस हद्द तक्कर प्रताड़ित कीता गेआ जे 25 बʼरें थमां बी घट्ट उमरी च ओह् असेंगी छोड़ी गे। ओह् असेंगी छोड़ियै गे, पर छड़ा शरीर थमां। जनमानस च ते भगवान बिरसा मुंडा म्हेशा-म्हेशा आस्तै रचे-बसे दे न। लोकें आस्तै उंʼदा जीवन इक प्रेरणा शक्ति बने दा ऐ। अज्ज बी उंʼदी दलेरी ते वीरता कन्नै भरोचे दे लोकगीत ते क्हानियां भारत दे मध्य इलाके च बड़ी लोकप्रिय न। में धरती आबा बिरसा मुंडा होरें गी नमन करना ते युवाएं गी गुजारिश करना जे उंʼदे बारै च होर पढ़न। भारत दे स्वतंत्रता संग्राम च साढ़े आदिवासी समूह दे टकोह्दे योगदान दे बारै च तुस जिन्ना जानगेओ, उन्ना गै गौरव दा एहसास होग। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज 24 अक्तूबर गी यूएन डे यानी संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जंदा ऐ। एह् ओह् ध्याड़ा ऐ जिसलै संयुक्त राष्ट्र दा गठन होआ हा। संयुक्त राष्ट्र दी स्थापना दे समें थमां गै भारत एह्दे कन्नै जुड़े दा रेहा ऐ। क्या तुस जानदे ओ जे भारत ने आजादी थमां पैह्लै 1945 च गै संयुक्त राष्ट्र दे चार्टर उप्पर दस्तखत कीते हे? संयुक्त राष्ट्र कन्नै जुड़े दा इक अनोखा पैह्लू ऐ एह् जे संयुक्त राष्ट्र दा प्रभाऽ ते ओह्दी शक्ति बधाने च भारत दी नारी शक्ति ने बड्डी भूमिका नभाई ऐ। 1947-48 च जिसलै संयुक्त राष्ट्र मनुक्खी अधिकारें दा यूनिवर्सल डिक्लेरेशन त्यार होआ करदा हा, तां उस डिक्लेरेशन च लिखेआ जा करदा हा, "All men are created equal." पर भारत दे इक डेलीगेट ने इस पर ऐतराज जताया ते फ्ही यूनिवर्सल डिक्लेरेशन च लिखेआ गेआ, "All human beings are created equal." एह् गल्ल लैंगिक समानता दी भारत दी सदियें परानी परंपरा दे मूजब ही। क्या तुस जानदे ओ जे श्रीमती हंसा मेहता ओह् डेलीगेट हियां जिंʼदी वजह करी एह् मुमकिन होई सकेआ? उस्सै दरान इक होर डेलीगेट श्रीमती लक्ष्मी मेनन होरें लैंगिक समानता दे मुद्दे पर जोरदार तरीके कन्नै अपनी गल्ल रक्खी ही। इʼयै नेईं, 1953 च श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र महासभा दियां पैह्ली महिला अध्यक्ष बी बनियां हियां। साथियो, अस उस धरतै दे लोक आं जेह्ड़े एह् विश्वास करदे न, जेह्ड़े एह् प्रार्थना करदे न, "ॐ द्यौः शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः, पृथ्वी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः, वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः, सर्वं शान्तिः, शान्तिरेव शान्तिः, सा मा शान्तिरेधि, ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।" भारत ने सदा विश्व शांति लेई कम्म कीता ऐ। असेंगी इस गल्ला दा मान ऐ जे भारत 1950 दे द्हाके थमां लगातार संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन दा हिस्सा रेहा ऐ। गरीबी हटाने, जलवायु परिवर्तन ते श्रमिकें कन्नै सरबंधत मुद्दें दे हल च बी भारत अगेतरी भूमिका निभा करदा ऐ। एह्दे अलावा योग ते आयुष गी लोकप्रिय बनाने आस्तै भारत डब्ल्यूएचओ यानी विश्व सेह्त संगठन कन्नै मिलियै कम्म करा करदा ऐ। मार्च 2021 च डब्ल्यूएचओ ने एह् ऐलान कीता हा जे भारत च पारंपरिक इलाज आस्तै इक वैश्विक केंद्र स्थापत कीता जाग। साथियो, संयुक्त राष्ट्र दे बारे च गल्ल करदे होई अज्ज मिगी अटल जी हुंदे लफ्ज बी चेता आवा करदे न। 1977 च उʼनें संयुक्त राष्ट्र गी हिंदी च संबोधित करियै इतिहास रची दित्ता हा। अज्ज में मन की बात दे श्रोताएं गी अटल जी हुंदे उस संबोधन दा इक अंश सनाना चाह्न्नां। सुनो अटल जी हुंदी ओजस्वी आवाज। यहाँ मैं राष्ट्रों की सत्ता और महत्ता के बारे में नहीं सोच रहा हूँ। आम आदमी की प्रतिष्ठा और प्रगति मेरे लिए कहीं अधिक महत्व रखती है। अंततः हमारी सफलताएं और असफलताएं केवल एक ही मापदंड से नापी जानी चाहिए कि क्या हम पूरे मानव समाज, वस्तुतः हर नर, नारी और बालक के लिए न्याय और गरिमा की आश्वस्ति देने में प्रयत्नशील हैं। साथियो, अटल जी हुंदियां एह् गल्लां असेंगी अज्ज बी दिशा दसदियां न। इस धरतै गी इक बेहतर ते सुरक्षित ग्रैह् बनाने च भारत दा योगदान दुनिया भरै लेई बड़ी बड्डी प्रेरणा ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, हुनै किश दिन पैह्लै गै 21 अक्तूबर गी असें पुलस स्मृति दिवस मनाया ऐ। पुलस दे जेह्ड़े साथियें देश सेवा च अपने प्राण नछावर कीते न, इस दिन अस उʼनेंगी चेचे तौरा पर चेता करने आं। में अज्ज अपने इʼनें पुलसकर्मियें दे कन्नै गै उंʼदे परोआरें गी बी चेता करना चाह्ङ। परोआर दे सैह्योग ते त्याग दे बिजन पुलस जनेही कठन सेवा बड़ी औखी ऐ। पुलस सेवा कन्नै जुड़ी दी इक होर गल्ल ऐ जेह्ड़ी में मन की बात दे श्रोताएं गी दस्सना चाह्न्नां। पैह्लै एह् धारणा बनी गेई ही जे फौज ते पुलस जनेही सेवा छड़े मर्दें आस्तै गै होंदी ऐ, पर अज्ज ऐसा नेईं ऐ। Bureau of Police Research and Development दे आंकड़े दसदे न जे पिछले किश बʼरें च महिला पुलसकर्मियें दी गिनतरी डबल होई गेई ऐ, दूनी होई गेई ऐ। 2014 च जित्थै इंʼदी गिनतरी 1,05,000 दे करीब ही, उत्थै 2020 तक्कर एह्दे च दूने थमां बी मते दा बाद्धा होआ ऐ ते एह् गिनतरी हून 2,15,000 तक्कर पुज्जी गेई ऐ। इत्थै तक्कर जे केंद्री सशस्त्र पुलस बलें च बी पिछले 7 बʼरें च महिलाएं दी गिनतरी लगभग दूनी होई ऐ। ते में छड़ी गिनतरी दी गै गल्ल नेईं करना। अज्ज देसै दियां धीयां कठन थमां कठन ड्यूटी बी पूरी ताकत ते हौसले कन्नै करा करदियां न। मिसाल लेई, केईं धीयां एल्लै सभनें शा कठन मन्नी जाने आह्ली ट्रेनिंगें चा इक स्पैशलाइज्ड जंगल वारफेयर कमांडोज दी सिखलाई लै करदियां न। एह् साढ़ी कोबरा बटालियन दा हिस्सा बनङन। साथियो, अज्ज अस ब्हाई अड्डे जन्ने आं, मेट्रो स्टेशन जन्ने आं या सरकारी दफ्तरें गी दिक्खने आं, सीआईएसएफ दियां जांबाज महिलां हर संवेदनशील जगह दी सुरक्षा करदे नजरी औंदियां न। एह्दा सभनें शा सकारात्मक असर साढ़े पुलस बल दे कन्नो-कन्नी समाज दे मनोबल पर बी पवा करदा ऐ। महिला सुरक्षाकर्मियें दी मजूदगी कन्नै लोकें च, खास करियै महिलाएं च, सैह्ज गै इक विश्वास पैदा होंदा ऐ। ओह् उंʼदे कन्नै स्वाभाविक रूप कन्नै अपने आपै गी जुड़े दा मसूस करदियां न। महिलाएं दी संवेदनशीलता दी वजह करी बी लोक उंʼदे पर मता भरोसा करदे न। साढ़ी एह् महिला पुलसकर्मी देसै दियें लक्खें होर धीयें आस्तै बी रोल माडल बना करदियां न। में महिला पुलसकर्मियें गी गुजारिश करना चाह्ङ जे ओह् स्कूलें दे खुʼल्लने परैंत अपने इलाकें दे स्कूलें दा दौरा करन, उत्थै बच्चियें कन्नै गल्ल करन। मिगी विश्वास ऐ जे इस गल्लबात कन्नै साढ़ी नमीं पीढ़ी गी इक नमीं दिशा मिलोग। इʼयै नेईं, एह्दे कन्नै पुलस पर जनता दा विश्वास बी बधोग। में मेद करनां जे अग्गें होर बी मती गिनतरी च महिलां पुलस सेवा च शामल होङन, साढ़े देसै दी आधुनिक जुगै दी पुलस सेवा दी अगुवाई करङन। मेरे प्यारे देशवासियो, पिछले किश बʼरें च साढ़े देसै च आधुनिक टेक्नोलॉजी दा इस्तेमाल जिस तेजी कन्नै बधै करदा ऐ, उस पर अक्सर मिगी मन की बात दे श्रोता अपनी गल्लां लिखदे रौंह्दे न। अज्ज में ऐसे गै इक विशे दी चर्चा तुंʼदे कन्नै करना चाह्न्नां, जेह्ड़ा साढ़े मुल्ख, खास करियै साढ़े युवाएं ते निक्के-निक्के बच्चें तक्कर दियें कल्पनाएं च छाए दा ऐ। एह् विशे ऐ ड्रोन दा, ड्रोन टेक्नोलॉजी दा। किश बʼरे पैह्लें तक्कर जित्थै कुतै ड्रोन दा नांऽ औंदा हा, तां लोकें दे मनै च पैह्ली भावना केह् औंदी ही? फौज दी, थेहारें दी, युद्ध दी। पर अज्ज साढ़े इत्थै कोई शादी, बरात जां समारोह होंदा ऐ, तां अस ड्रोन कन्नै फोटो ते वीडियो बनांदे होई दिक्खने आं। ड्रोन दा दायरा, ओह्दी ताकत छड़ी इन्नी गै नेईं ऐ। भारत दुनिया दे ओकड़े पैह्ले मुल्खें चा ऐ, जेह्ड़ा ड्रोन दी मदाद कन्नै अपने ग्रां च जिमीं दे डिजिटल रिकार्ड त्यार करा करदा ऐ। भारत ड्रोन दा इस्तेमाल परिवहन आस्तै करने पर बड़े व्यापक तरीके कन्नै कम्म करा करदा ऐ, भामें ग्रां च खेतीबाड़ी होऐ जां घरै पर समान दी दस्तयाबी होऐ, इमरजेंसी च मदाद पजानी होऐ जां कनून व्यवस्था दी निगरानी होऐ। मता समें नेईं ऐ जिसलै अस दिखगे जे ड्रोन साढ़ी इʼनें सभनें जरूरतें आस्तै तैनात होङन। इंʼदे चा ज्यादातर दी ते शुरुआत बी होई चुकी दी ऐ। जिʼयां किश दिन पैह्लें गुजरात दे भावनगर च ड्रोन दे राहें खेतरें च नैनो यूरिया दा छिड़काऽ कीता गेआ। कोविड वैक्सीन अभियान च बी ड्रोन अपनी भूमिका निभाऽ करदे न। एह्दी इक तस्वीर असेंगी मणिपुर च दिक्खने गी मिली ही, जित्थै इक टापू पर ड्रोन कन्नै वैक्सीन पजाई गेई। तेलंगाना बी ड्रोन राहें वैक्सीन दी दस्तयाबी लेई आजमाइशां करी चुके दा ऐ। इʼयै नेईं, हून ढांचागत विकास दे केईं बड्डे प्रोजेक्टें दी निगरानी आस्तै बी ड्रोन दा इस्तेमाल होआ करदा ऐ। में इक ऐसे युवा विद्यार्थी दे बारे च बी पढ़ेआ ऐ, जिʼन्नै अपने ड्रोन दी मदाद कन्नै मछुआरें दा जीवन बचाने दा कम्म कीता। साथियो, पैह्लें इस सैक्टर च इन्ने नियम, कनून ते प्रतिबंध लाइयै रक्खे गे हे जे ड्रोन दी असल समर्थ दा इस्तेमाल बी मुमकिन नेईं हा। जिस टेक्नोलॉजी गी मौके दे तौर पर दिक्खेआ जाना चाहिदा हा, उसी संकट दे तौर पर दिक्खेआ गेआ। जेकर तुसें गी कुसै बी कम्मै आस्तै ड्रोन उड़ाना ऐ, तां लाइसेंस ते इजाजत दा इन्ना झंझट होंदा हा जे लोक ड्रोन दे नांऽ थमां गै तौबा करी लैंदे हे। असें तैऽ कीता जे इस सोच गी बदलेआ जा ते नमें चलने गी अपनाया जा। इस करियै इस बʼरै 25 अगस्त गी मुल्ख इक नमीं ड्रोन नीति लेइयै आया। एह् नीति ड्रोन कन्नै जुड़ी दी मौजूदा ते भविक्ख दियें संभावनाएं दे स्हाब कन्नै बनाई गेई ऐ। एह्दे च हून ना बड़े सारे फार्में दे चक्कर च पौना होग, ना गै पैह्ले जिन्ना शुल्क देना पौग। मिगी तुसें गी दसदे होई खुशी होआ करदी ऐ जे नमीं ड्रोन पालसी औने परैंत केईं ड्रोन स्टार्टअप्स च विदेशी ते देसी निवेशकें निवेश कीता ऐ। केईं कंपनियां माल त्यार करने आह्ले यूनिट बी ला करदियां न। फौज, नौसेना ते वायुसेना ने भारती ड्रोन कंपनियें गी 500 करोड़ रपेऽ थमां मते दे आर्डर बी दित्ते न ते एह् ते अजें शुरुआत ऐ। असें इत्थै नेईं रुकना ऐ। असें ड्रोन टेक्नोलॉजी च अगेतरा मुल्ख बनना ऐ। एह्दे लेई सरकार हर मुमकिन गैं पुट्टा करदी ऐ। में देसै दे युवाएं गी बी आखगा जे तुस ड्रोन पालसी दे बाद बने दे मौकें दा लाह् ठुआने दे बारे च पक्क गै सोचो, अग्गें आओ। मेरे प्यारे देशवासियो, यूपी दे मेरठ थमां मन की बात दी इक श्रोता श्रीमती प्रभा शुक्ला होरें मिगी स्वच्छता कन्नै जुड़ी दी इक चिट्ठी भेजी ऐ। उʼनें लिखेआ ऐ जे भारत च त्यौहारें पर अस सब्भै स्वच्छता दा जश्न मनाने आं, उʼआं गै जेकर अस स्वच्छता गी हर दिन दी आदत बनाई लैचै तां पूरा मुल्ख स्वच्छ होई जाग। मिगी प्रभा जी हुंदी गल्ल बड़ी पसंद आई। वाकई, जित्थै सफाई ऐ, उत्थै सेह्त ऐ, जित्थै सेह्त ऐ, उत्थै समर्थ ऐ, ते जित्थै समर्थ ऐ, उत्थै समृद्धि ऐ। इस करियै ते मुल्ख स्वच्छ भारत अभियान पर इन्ना जोर देआ करदा ऐ। साथियो, मिगी रांची कन्नै लगदे इक ग्रां सपारोम नया सराय, उत्थै दे बारे च जानियै बड़ा खरा लग्गा। इस ग्रां च इक तलाऽ होंदा हा, पर लोक इस तलाऽ आह्ली जगह गी खुʼल्ले च शौच आस्तै इस्तेमाल करन लगी पे हे। स्वच्छ भारत अभियान दे तैह्त जिसलै सभनें दे घरें च शौचालय बनी गेआ, तां ग्रां आह्लें सोचेआ जे की नेईं ग्रां गी स्वच्छ करने दे कन्नो-कन्नी खूबसूरत बनाया जा। फ्ही केह् हा, सभनें मिलियै तलाऽ आह्ली जगह पर पार्क बनाई दित्ता। अज्ज ओह् जगह लोकें लेई, बच्चें लेई इक सार्वजनिक थाह्र बनी गेदी ऐ। एह्दे कन्नै पूरे ग्रां दे जीवन च बड़ा बड्डा बदलाव आया ऐ। में तुसें गी छत्तीसगढ़ दे देऊर ग्रां दी महिलाएं दे बारे च बी दस्सना चाह्न्नां। इत्थै दियां महिलां इक आप सहायता समूह चलांदियां न ते रली-मिलियै ग्रां दे चौक-चौराहें, सिड़कें ते मंदरें दी सफाई करदियां न। साथियो, यूपी दे गाजियाबाद दे रामवीर तंवर जी होरें गी लोक पॉन्ड मैन दे नांऽ कन्नै जानदे न। रामवीर जी ते मैकेनिकल इंजीनियरिंग दी पढ़ाई करने परैंत नौकरी करा करदे हे, पर उंʼदे मनै च स्वच्छता दी ऐसी अलख जागी जे ओह् नौकरी छोड़ियै तलाएं दी सफाई च जुटी गे। रामवीर जी अजें तकर किन्ने गै तलाएं दी सफाई करियै उʼनेंगी परतियै जीवत करी चुके दे न। साथियो, स्वच्छता दे प्रयास तदूं गै पूरी चाल्ली कामयाब होंदे न जिसलै हर नागरिक स्वच्छता गी अपनी जिम्मेदारी समझै। हून देआली पर अस सब्भै अपने घरें दी साफ-सफाई च ते जुटने गै आह्ले आं, पर इस दौरान असें ध्यान रक्खना ऐ जे साढ़े घर दे कन्नै साढ़ा आंढ-गुआंढ बी साफ रʼवै। ऐसा निं होना चाहिदा जे अस अपना घर ते साफ करचै, पर साढ़े घरै दी गंदगी साढ़े घरै बाह्र, साढ़ी सिड़कें पर पुज्जी जा। ते हां, में जिसलै स्वच्छता दी गल्ल करना, तां मेह्रबानी करियै इक्कै बारी बरतोने आह्ले प्लास्टिक थमां मुक्ति दी गल्ल असें कदें बी भुल्लनी नेईं ऐ। तां आओ, अस धैया करचै जे स्वच्छ भारत अभियान दे जोश गी घट्ट नेईं होन देगे। अस सब्भै मिलियै अपने मुल्ख गी पूरी चाल्ली स्वच्छ बनागे ते स्वच्छ रखगे। मेरे प्यारे देशवासियो, अक्तूबर दा पूरा म्हीना गै ध्यारें दे रंगै च रंगोए दा रेहा ऐ ते हुनै थमां किश दिन परैंत देआली ते आवा गै करदी ऐ। देआली, ओह्दे परैंत फ्ही गोवर्धन पूजा, फ्ही टिक्का, एह् त्रै ध्यार ते होङन गै होङन। इस्सै दौरान छठ पूजा बी होग। नवंबर च गै गुरु नानक देव जी हुंदी जयंती बी ऐ। इन्ने ध्यार किट्ठे होंदे न तां उंʼदी त्यारियां बी मता पैह्लें थमां शुरू होई जंदियां न। तुस सब्भै बी हुनै थमां खरीदारी दी योजना बनान लगी पेदे होगे। पर तुसें गी चेता ऐ ना, खरीदारी मतलब वोकल फॉर लोकल। तुस लोकल खरीदगे ओ तां तुंʼदा ध्यार बी रोशन होग ते कुसै गरीब भ्राऽ-भैन, कुसै कारीगर, कुसै बुनकर दे घरै च बी रोशनी औग। मिगी पूरा भरोसा ऐ जे जेह्ड़ी मुहिम असें सभनें मिलियै शुरू कीती ऐ, इस बारी ध्यारें च होर बी मजबूत होग। तुस अपने इत्थै दे जेह्ड़े मुकामी उत्पाद खरीदो, उंʼदे बारे च सोशल मीडिया पर बी सांझा करो। अपने कन्नै आह्ले लोकें गी बी दस्सो। अगले म्हीने अस फ्ही मिलगे ते फ्ही इʼयां गै केईं सारे विशें पर गल्ल करगे। तुंʼदा सभनें दा मता-मता धन्नवाद। नमस्कार।